تے باقی ساڑے بھاپے دانی بھائی ہوراں جانا سی۔ ساڑے چاچا سپیشل جلسن ہے ایئرپورٹ۔ چاچا، ریڈی ہو؟ بالکل ریڈی ہے نا، تو چڑھائی چڑھی آ، چڑھائی چڑھی ہے۔ یا اللہ، دوران سفر ہر قسم کی پریشانیوں سے، دکھ تکلیفوں سے ان کو محفوظ فرما۔ یا اللہ، جتنے بھی عمرہ شریف کے ارکان ہیں، یا اللہ، صحیح سے ادا کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما۔ تھوڑا کھانا ہی ہے، کھانے وچ بنے سلاد، نال ہی مٹھے وچ کھیر ہی آئی تھی، نال ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ادھر ہی بریانی۔ Jeddah Airport. Jeddah Airport. Welcome to Jeddah. السلام علیکم اینڈ گڈ نائٹ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویاں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ تے باقی باجرے وی فل اس ویلے تیار ہے، لوکاں نے مال ڈنگر کھلے ہوئے، او وی منہ ماری جانے اتھے۔ ہن انہاں کی نکلنے سٹے۔ تے ماشاءاللہ بیج اساں بہت ہی اچھا لایا سی ہے۔ اے بھی اور 10، 20 دیہاڑیاں وچ تیار ہوسی ہے۔ اتھا ڈنگر کساں نے پھری گئے تے انہاں وی انہاں نے ٹانڈے بنائی اوڑے، لنڈیاں انہاں کی کری اوڑیا۔ اے پھاٹک اتھا کھلیا سی ہے، ماڑے خیالے ہن ڈنگر آئے نا، تے اساں کی او ڈنگر لپڑی تے پھاٹکے چ ہی دینے پیسن۔ اے تساں حالت تکو ہے، اتنا اساں خرچہ کرنے آں، پر لوکاں نے ڈنگر پھری جانے اور تباہی ماری جانے۔ تے پھاٹک وی اس وجہ سوں بنائی گئی ہے کہ اے ڈنگر اتھے دتے جان تے لوکاں نے فصلاں نا نقصان نہ ہوئے، اور اے ڈنگر پھرن ترن نہ، کیونکہ اے ڈنگر اچھنے روڈاں پر، ایکسیڈنٹ وی بڑے ہونے، کیونکہ منجھاں گائیاں راتی دسنیاں کونی، بندہ پچھوں سپیڈ نال اچھنا ہے، تے اگے پھر بریک لگنی کونی ہے، نقصان بندے نا ہونا ہے، تے ڈنگراں نا کچھ وی نہیں جانا ہے۔ باقی ہن اساں بس 10، 15 دیہاڑے ہور ویٹ کرنا ہے، تے اے فصل ساڑی باجرے نی، بیرے نی تیار ہوسی ہے۔ اس واری اساں مک کونی راہی ہے، کیونکہ مک جسلے اساں راہنے نا، کوئی جانور پھری جانا، ایک تاں باہر آلا پھری جانا، تے دوسری سیہ پھری جانی ہے، او ماری جانی ہے تباہی۔ اگر انہاں سوں بچی وی جائے، تے پھر دو لتاں آلے پھری جانے، تے او وی تباہی ماری جانے۔ آخنے کہ مک لبھنی کونی ہے، تے دیسی مکے نی گل اپنی ہونی ہے۔ تے باقی اپروں موسم وی خراب ہونا پیا، بارشاں آلا موسم بننا پیا۔ اے ویکھی گھنو ہے تساں کہ کیہہ صورت حال بنی وی ہے، بندہ باہر نکلنے جوگا وی کونی ہے، اتنا خراب موسم ہویا ہویا۔ تے باقی ساڑے بھاپے دانی بھائی ہوراں جانا سی، انہاں کول وی اساں جانا ہے، ملاقات انہاں نال کرنی ہے، انہاں کی چھوڑنے سا وی جانا ہے۔ اساں کی نکلنا پیسی ہے باہر۔ باقی جا شام نا ٹائم ہویا وا، کھانے پینے آں، تھوڑا آرام کرنے آں، تاں پھر نکلساں آ باہر۔ باقی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے، ربیع الاول نا چاند نظر آئی گیا۔ اج اس نا فرسٹ دیہاڑا ہے، بالکل اے چاند پینسل نی طرح پتلا ہے۔ ساریاں کی بہت بہت مبارک ہوئے اس چاند نی۔ اس چاند کی تکنے واسطے ساری عوام نکلی اچھنی ہے باہر، کیاں کہ اے چاند ہے ماہ ربیع الاول نا، جس نا ساری عوام کرنی ہے انتظار کہ اے چاند باہر نکلا، تو اساں کی پتہ لگا کہ ربیع الاول کدوں ہے۔ ربیع الاول ہے 6 تاریخ، انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اس ربیع الاول نے مہینے وچ شہر، گلیاں، بازار، ہر ایک چیز سجائی جانی ہے پھلاں نی لڑیاں نال اور لائٹنگ نال۔ اے جیہڑے اساں کی اجڑے ہن بازار نظر آئی رہے نا، انہاں کی ہن انشاءاللہ، انشاءاللہ خوبصورت لائٹنگ نال سجایا جاسی ہے۔ پتہ اس طرح چلسی ہے کہ اے کراچی سٹی ہے۔ باقی ساڑی دعا ہے کہ اللہ پاک ساڑی زندگی وچ جتنیاں مصیبتاں، پریشانیاں یاں، انہاں نا خاتمہ فرمائے اور ساڑی زندگی وچ آسانیاں فرمائے۔ آمین، آمین۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے آں سچانی۔ اتھوں روڈے پر بندہ اکا دکا ہی جائی رہیا، زیادہ کونی جائی رہیا۔ تے باقی روڈے پر مکھیاں مچھر ہی ہے۔ تے ساڑے چاچا ہوری پہنچی آئے اس ویلے روڈے پر، کیاں کہ دانی بھائی ہور جائی رہے اج عمرہ مبارک پر۔ ساڑے چاچا سپیشل جلسن ہے ایئرپورٹ۔ چاچا، ریڈی ہو؟ بالکل ریڈی ہے نا، تو چڑھائی چڑھی آ، چڑھائی چڑھی ہے۔ ڈر تاں نہیں لگا؟ بس گڈی اچھنی پئی، فون کیتا نے، اساں 10 منٹاں وچ پہنچنے پے ہیں۔ پھر جلنے ہیں۔ اتھوں ہی تھا اچھنی ہے، ڈر تاں نہیں لگا؟ نہ، کوئی ڈر ہے، تھوڑا کسی طرح لگا تھیا، تھوڑا جہا، مگر بعد وچ سنبھلی گئے ہیں۔ سنبھلی گئے ہو؟ باقی پورا بندوبست کیتا نے، پرنا شرنا؟ بس کوئی پتہ نہیں ہونا، برے وقت ہیں، سردی وی ہوئی سکنی، گرمی وی ہوئی سکنی، منہ وی صاف کری سکنا بندہ۔ روٹی کھائی آئے ہو نا؟ روٹی کیہڑی ہن، سویرا ناشتہ، 4 بجے کی روٹی نہیں ماشٹر۔ او تاں سویلا لبھسی نا چاچا۔ 4 بجے ہن اتھا کیہڑی روٹی؟ راتاں نی روٹی کھائی آئے ہو نا؟ راتاں نی تے شامی 8 بجے کھادی۔ ہن ہور منگن ہونا اگے۔ ہن جے تے بابا جی اٹھ رہا پر۔ باقی پرنا کیا پیا ہن؟ راتی کی ضرورت پئی جانی ہے پرنے نی؟ پرنا بڑی خاص چیز ہے۔ اس میں کیا ہونا ہے؟ اس میں بڑیاں خوبیاں ہیں جی۔ دھپ لگا سرا پر کری کنو، سردی لگا کناں نال پلیٹی کنو، منہ پسینہ بگا تو منہ صاف کری کنو۔ ہاں، گڈی سے پتہ اے سی لگا ہوسی اور سردی لگسی ہے۔ اے سی نہیں لانا آج۔ منع کیتا انہیں؟ منع کیتا۔ تو باقی چاچا، آپ کو موسم دوبارہ خراب ہونا پیا۔ خراب تو ہونا پیا، کل ہے جی، کل ہی موسم بڑا سوہنا جہا ٹھنڈا جہا ہویا وا۔ یہ بعد ہی آیا نا، ساون ختم ہوئی گیا، گرمی ختم ہوئی گئی، ہن سردی شروع ہے۔ باقی گولی وغیرہ کھائی آئے ہو نا، صحت تو نہیں خراب ہونی؟ گولی پیراسیٹامول نیاں اٹھ نو گولیاں جیہڑیاں تکیاں، کھادی کو نی۔ باقی چاچا، گولی مک وی دینی اے، سفر میں سے جانا ماں۔ الٹی لگنی جی۔ پکا الٹی ہونی ہے، بندے نے پٹرول پیو ہے۔ ہاں، گڈی جنا بھی ہے۔ چھتا پیا۔ نا، ڈگی چ پچھے۔ اے گل ٹھیک ہے۔ اوپر کری کنے تے پچھے گانے گانے، نالے ویڈیو بنانے سے توڑو توڑ۔ باقی چاچا، پٹرول کا کیا رول ہے؟ واقعی پٹرول پیو تے الٹیاں کو نی ہونیاں؟ ایہہ کدے واقعہ پیش نہیں آیا، ہن کا دساں۔ اکثریت لوگ آخنے کہ پٹرول اساں پیتا، اس بعد الٹیاں کوئی ہوئیاں۔ اللہ ہی جانے جی۔ ماری مرضی ہے، میں بھی پی رہا تو فیر اس بعد ایک چکر لائی چھا۔ پٹرول تے پھر نہیں جی، فیر وی الٹی لگی نا، فیر دو دفعہ پیو، دو دفعہ پی نا، فیر ماچس نی تیل مارو نا، اگ لاؤ، جیہڑا بکا شکا ہے نا، وہ او ختم ہو جاسی۔ ختم ہو جاسی۔ اے نکلی آیا۔ 15 منٹاں چ تساں کول پہنچے، 15 منٹاں چ۔ چلو جی، ہن انتظار کرنے ہیں۔ آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمین۔ ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير۔ آمین۔ پروردگار عالم، محترم دنیال خالد صاحب جو عمرہ شریف کی سعادت حاصل کرنے کے لیے آج سعودی عرب روانہ ہو رہے ہیں۔ یا اللہ، خیر و برکت کے لیے، دوران سفر خیر و برکت کے لیے نیاز پاک کا اہتمام کیا، اس کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ اس کا عطا کردہ ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہدیتاً، تحفتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی توسل سے اس تمام نیاز پاک کا ثواب حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جو مسلمان اس دار فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، تمام کی ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آمین۔ بالخصوص یا اللہ، تو اپنی رحیمی کریمی کے صدقے، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اس تمام نیاز پاک کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اور اس کی برکت سے جو آج یہ خوبصورت سفر پہ روانہ ہو رہے ہیں دنیال خالد صاحب، ان کے سفر کو مبارک فرما۔ یا اللہ، دوران سفر ہر قسم کی پریشانیوں سے، دکھ تکلیفوں سے ان کو محفوظ فرما۔ یا اللہ، جتنے بھی عمرہ شریف کے ارکان ہیں، یا اللہ، صحیح سے ادا کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، تمام مسلمانوں کو، یا اللہ، عمرہ شریف کی سعادت نصیب عطا فرما۔ لو جی، فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں اسلام آباد۔ گھروں نکلتے ساں نہیرے ویلے، اتھے ہوئی گئی ہے سویل۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت شہر ہے، پیارے پیارے بوٹے لگے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ اساں کی سیوا کری کراوا تھوڑے۔ آمین۔ میں خیال ہے ساڑھے تے دعا کریں، اساں وی کوئی انشاءاللہ، سارے دعا کرو جی، اساں وی انشاءاللہ جہاں تک اللہ تعالیٰ اچھے کرے جی۔ بس دعا یاد رکھے۔ یعنی اس وقت کے جیہڑا عمرے دی انشاءاللہ اساں اس کی ایئرپورٹ پہ چھٹی تاں اگلا سفر جیہڑا نا، عمرے بعد اوہ کوئی پتہ نہیں، اس کی پتہ ہے، اساں کی کوئی پتہ نہیں۔ اگلی کرنسی کیہڑی یوز کرسی ہے؟ ایہہ یو کے نی کرنا یا کینیڈا نی کرنا، ایہہ اللہ کی پتہ، اساں کی کوئی نہیں پتہ۔ تے جاسی کیہڑے پاسے۔ ہاں۔ کی کوئی پتہ۔ باقی اللہ تعالیٰ جیہڑا سفر آسان کرے، سارے دعا کرو۔ تے ڈاکٹر ہی رہا ہے۔ سارا اسپیشل سلام دینا، سارے بندے بھی جائی رہے گی۔ اللہ تعالیٰ اساں سارے کی بھی جانا نصیب کرے۔ آمین، ثم آمین۔ ٹھیک ہے۔ چلو، بلے بلے، رش بڑا ہے۔ انشاءاللہ، دعا یاد رکھنا۔ انشاءاللہ۔ دانی بھائی ہوراں کی اندر کنے نی دیر ہوئی ہے تے جہاز وی اگے کھلتا ہویا، پر اے انہاں نا جہاز نہیں ہے، انہاں نا جہاز سی ہے سیال آلیاں نا، اے ہے سعودیہ آلیاں نا۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ جہاز وی بہت ہی بڑا ہے، اس نی منڈی تے اندر بڑی وی ہے، دم باہر نکلتا ہے، عوام اندر بڑی جانی پئی ہے، اندر بڑی جانی پئی ہے۔ ادھروں آئی گیا ٹریلا، بکسے چانے آلا۔ اے می لگنا ہے بکسے جہڑے جہازے آندے نا، اے چانے آستے ہے، کیونکہ اس نے اوپر تے بکسے لدے وے کونی ہے جہڑے اتھے چھوڑسی ہے۔ باقی ادھر گڈی آئی گئی ہے سیکیورٹی آلیاں نی۔ اے وی نسو نس جائی رہی ہے، نسو نس جائی رہی ہے، بڑی گئی جہازاں نے تھلے۔ دانی بھائی ہوراں کی اساں ایئرپورٹ چھوڑی تے واپس آئی گئے ساں گھر، آرام کیتا تے ہن اکھ کھلی ہے تے مڑی رات ہوئی گئی ہے۔ انہیں اساں چھوڑی نا ایئرپورٹ 11 بجے تقریباً اساں واپس آئی گئے ساں، مڑی میں گھر آیا تے سئی گیا، ہن اکھ کھلی ہے۔ باقی انہاں نی فلائٹ وی لیٹ ہوئی گئی سی، 10 بجے انہاں نی فلائٹ اڈنی سی، پہلے انہاں 11 کیتا ٹائم، پھر 12 کیتا۔ 2 گھنٹے انہاں نا جہاز لیٹ اڈریا، جس نی وجہ سے انہاں نی فلائٹ جیہڑی لینڈ کرسی نا، او وی لیٹ ہی کرسی ہے۔ تے باقی ہن میں جسلے ٹائم تکیا، تے ٹائم کافی ہوئی گیا، تے میں آخیا کہ ہن تاں جہاز اتھے لینڈ کری گیا ہوسی ہے۔ باہر ہی دیکھو ہن، نیرا اس ویلے چھایا ہویا ہے۔ تے ہن دوا دیہاڑا، او جیہڑے گئے سن، او اگلے دیہاڑے گئے سن۔ باقی انہاں نے میں کال مارنا، چیک کرنا کہ او ایئرپورٹ لینڈ کری گئے یا کونی کری گئے۔ اگر انہاں کی کال لگی جانی ہے، او پک کری گھننے، تاں سمجھو او لینڈ کری گئے جدہ ایئرپورٹ پر۔ اگر او نہیں چانے، تاں پھر سمجھو اجاں نہیں پہنچے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آشی جی، ٹھیک ہو نا؟ اللہ نا شکر، باقی خیر خیریت نال پہنچی گئے ہو؟ الحمدللہ، خیر خیریت نال پہنچی گیا۔ تے میں انشاءاللہ تھوڑا جہا پارٹ بھیجی اورساں ایئرپورٹ نے، او وچ ایڈ کری گیا ہے نا۔ انشاءاللہ۔ تکیا ہے نا جواب، باقی جو کہڑے ایئرپورٹ ہے؟ تے تساں پتہ نکے موٹے لگے نے، ویکیشن شیشن، کلیا بندہ آیا ہویا، اس تے بڑا مشکل ہونا ہے ماشی جی۔ جد اچھنا وی پہلی واری ہویا ہے، تے یقین کرو تھوڑا جہا میرے دماغ کو ہی بندہ اس طرح نیوٹرل ہوئی جانا۔ عمرہ اج ہی ہے؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ جاساں ہوٹل اچ تے ہوٹل تو باہر پھر سے تھوڑا ریسٹ کری تے پھر عمرہ کرنے، انشاءاللہ پہلے عمرہ کرساں اجے۔ تے سارے واسطے لازمی دعا کرے۔ انشاءاللہ جی، کیاں نہ کرساں، تساں تے کرساں، تساں دی آڈینس تے کرساں، تساں دی پوری فیملی تے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، جزاک اللہ، تے باقی دعاواں یاد رکھیا۔ تے اللہ پاک تساں نا عمرہ قبول فرمائے۔ واٹس ایپ کرنا ہے، کلپ تکیا ہے، کسا جہاز دینا، بھیناں بھرا اپنیاں کی دسیا ہے، کتنے سوہنے ویو ہے، سارا کج۔ میں انشاءاللہ تساں واٹس ایپ کرنا ہے، تساں ویڈیو چ ایڈ کریا ہے، تے تساں سارے بھیناں بھرا کی دسیا ہے۔ چلو، لازمی تساں بھیجی اوڑے، میں ایڈ کری اورساں۔ میں بھیجنا ہے، ہنے بھیجساں۔ تے ساریاں کی انشاءاللہ میں ہن ویڈیو بنا کے پیغام وی بھیجنا ہے۔ تے سارے یوٹیوب نے تکنے والے جیہڑے کہ انہاں واسطے سپیشلی دعا ہوسی ہے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ باقی چلو ٹھیک ہے، تساں تھکے وی ہوسو ہے، تے پھر گپ ہونی ہے۔ انشاءاللہ ضرور، میں کلپ بھیجنا ہے تساں کی واٹس ایپ کرنا۔ اس لیے کلپ وی آئی گئے، میں اپلوڈ کری ہونا، ایہہ کلپ پاکستان کنی تے جدہ ایئرپورٹ تک کھڑے، یقیناً تساں کی پسند ہوسن تے تساں اسی انجوائے کرسو ہے۔ الحمدللہ، جدہ نی طرف جیہڑا ساڑا سفر ہے، او سٹارٹ ہوئی چکا ہے۔ ہن جلنے آں سب تو پہلے جہاز وچ بیٹھنے آں، نال تساں ساریاں کی اپنا وی دسنے آں سب سٹوری۔ فائنلی بھینو بھراؤ، ٹائم ہوئی گیا ٹیک آف نا۔ ہن کرنے آں جہاز رن وے پر پئی گیا اڈنا، تے دعا یاد رکھنا اپنے۔ بھینو بھراؤ، ساڑا کھانا آئی گیا، کھانے وچ پہلے سلاد، نال ہی مٹھے وچ کھیر ہی آئی تھی، نال ہی بھینو بھراؤ، بسم اللہ۔ ادھر ہی بریانی، نائس، نال ہی چکن۔ یہ ہے ساڑا کھانا، نال ہی ڈرنک آنے سے، میں کہا جی میں پانی گھنساں۔ اے ساڑا کھانا ہے، انجوائے کرنے ہاں۔ نال نال دسنے ہاں، کیونکہ 1 گھنٹہ 40 منٹ ہو گئے ساڑی فلائٹ کی فلائی کیتے، اس کے بعد ساڑا کھانا آ گیا ہے۔ انجوائے کرنے ہاں تے مزید تساں سارے بھین بھرا کی دسنے ہاں اج نی نال نال ولاگ۔ بھین بھرا، ماشاءاللہ چیک کرو بھین بھرا، ایسا خوبصورت منظر ہے۔ الحمدللہ اساں سفر جیہڑا ہے او تھوڑا جہا رہی گیا۔ اور نظارہ ماشاءاللہ بدلاں نا بہت ہی زیادہ پیارا ہے، جتنی تعریف کیتی جائے کم ہے۔ خواتین و حضرات، انشاءاللہ تھوڑی ہی دیر میں ہم جدہ پہنچنے والے ہیں۔ اس بات کی تسلی کر لیں کہ آپ نے اپنا سامان بالائی خانے یا سامنے والی نشست کے نیچے حفاظت سے رکھ لیا ہے۔ لینڈ کری رہا ہے، چیک کری سکتے ہیں۔ اور اپنے میں سرزمین عرب چیک کرو۔ اوپر تو یہ نظارہ، یہ نظارہ ہے اوپر۔ جہاز چیک کرو۔ ساری زمین جیہڑی عرب کی ہے۔ دانی بھائی جدہ ایئرپورٹ پر لینڈ کری گئے، انہاں نا ہن اگے سفر سی ہے مکہ نی طرف۔ اتھے او تھوڑی دیر آرام کرسن ہے، اس تو بعد او کرسن ہے عمرہ۔ عمرہ وی انہاں اج ہی کرنا ہے۔ اللہ پاک انہاں نا عمرہ قبول فرمائے، انہاں نے دلے وچ جتنیاں تمنائیاں نا او ساریاں قبول فرمائے۔ تے باقی ہر بندے نی خواہش ہونی ہے کہ اپنی او زندگی وچ اک واری، اک واری صرف مکہ پاک نا اور مدینہ پاک نا سفر کرے، دیدار کرے۔ اللہ پاک او سعادت ساریاں کی نصیب فرمائے۔ باقی دانی بھائی ہور کلپ وی بھیجنے رہسن، انہاں کو اساں منگوانے رہساں تے اپنی ویڈیو وچ اپلوڈ کرنے رہساں تاکہ تساں مکہ پاک سوں اور مدینہ پاک سوں وی واقفیت حاصل کرنے رہو۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ اک اور ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔